Djavadjavay tusa kadjamadjaman namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 34 a kayan, imaza i tua 1 karan patje 35 karan. 出埃及記34章1節到35節。A ivuin ti Mosi nua Cemas, cevaku tua acilay a drusa a mamaw katua sitjaisangasan. Uri ku vecikan tua ku kai a ku sinivecik a pitua su pinete a acilay. Padjelu sa su kacuy anga nutiaw a kadjamadjaman a semamaza i tjanuaken i tua tjaljavavavan taicu a gadu i Sinai. Ljakua a zuma caucau nakuya kian tjanusun, a caucau anga nakuya semavavaw tua gadu. Kumali a marka luang a iyu, inika nangua a makadedet tua gadu a kikan. Aya Cemas. Pai, cemevak ti Mosi tua acilay a drusa, au ka malia medjama timadju a semagadu, a nakemacu tua acilay a sinipazazekat nua Cemas tu kacuin. Tuazua ljeteku a Cemas a maka tua qerepus, sa kalindjilj kati Mosi izua, sa pasemalavan a namasan paravac a ngadan nimadju a ti Yehova. Pai, semalivat a Cemas a maka tjaiqayaw tjai Mosi, sa ivu, tiaken Cemas aken a ti Yehova, a ru saleselan, a ru nanguaqan aken a Cemas. Inika ken a keminamali a paqateleng, na penaramu a ku kiljivak, na kemirangez aken, tara kipaqenetj aken tua ku pinenetj a paqeces a patje palalaut anga. Sa ku pazazekatan a nu nakuya katua pasalisaliw. Ljakua a nasepasaliw a caucau katua tjaivilivililj niamadju, inika uri maragaw tua ku sinipatavung a patje vuvu katua aljak nua vuvu aya. Pai, kemebung i saunini ti Mosi a paqaljay tua Cemas. Sa ivu, Cemas, nu su kinalevaken, kiqaung aken tua su kidjadjalanan amen. Aicu a taqaljaqaljan, kedresul aravac a varung. Ljakua ula su sipazekatj a nia nakuyan katua nia pasalisaliw. Sa su kalevay amen a semasu a seman su pinili a taqaljaqaljan, aya ti Mosi. Ivu a Cemas tjai Mosi, tucu penenetj aken tua ku paqeces katua Israil a caucau. Uri ku papacunay tiamadju tua na seminamalji a kinudan, a mavan nazua inianan ka pacuni nua inu tu nazuanga, nua nacaucau anga i kacauan, au a nacaucau anga i palingulj tjanumun, uri pacun tua ku kinudan, ayatua na reminekutj a uri ku kudain a masa timun. Saka, aicu a ku sinipazazekatj tjanumun a kakudan tucu a qadaw, pasusui anga nu vaivaik mun a patudur uri ku viladen a Amur, a Kanan, a Hidi, a Piliji, a Hivi, katua Yebusi a caucau. Saka kana kipapaulingavu maya seman paqeces katua caucau i tua uri nu sazuain a kadjunangan, tua uri nu sisekapalak anga sisekapalakan sa nu kaqulip. Inika amin, ruvuru a papatjavangan tua cemacemas niamadju. Lekuyaw a sinan cemas a eluz, sa seasi a kemapalak a sinan samiamia a cemas a ti Asira. Maya semukup tua zuma a marka cemacemas, ayatua tiaken a Cemas, inika ken a selaing tua pakacemas mun tua zuma. Maya seman paqeces katua marka caucau izua, manangan nu djaulen mun a pakiqepu tua sikapalisian katua sipatjavangan a qadaw tua cemacemas niamadju. Sa savutai mun a pakan tua nemanemanga a sinipatjavang tua cemacemas niamadju. Mananganu pucekelj a marka nu aljak a uqaljaqaljay tua vavayavayan nua maljian nu caucauan. Sa pasecacadjay tiamadju tjanuaken, sa kisusu tua cemacemas nua maljian nu caucauan. Maya malang, maya semukup a pakacemas tua samiamia. Tjara pasusu tua sikapalisian a qadaw, a sikakanan tua inika pinapinselan a pang. Kilaingu tua ku pazazekatj a keman tua inika pinapinselan a pang a makapitju a qadaw, i tua sangasangasan a qiljas tua vaquan a cavilj. Ayatua mavan azua qiljas a nu vinaikan a kemasi Itiputu. A kalaingan a nu aljak a uqaljay katua sangasangasan a aljak nua marka nu qemuziquzip a luang a iu, namasan niaken a penuljat. Ljakua a sangasangasan ta aljak nua ruba, ulja nu valiti a pagawgaw tua aljak nua iu. Nu inika nu valitan tua iu, veceluqu anga a liqu a papacay. A kalaingan a uqaljay tua nu tjaivilivililj, tjavaliti anga sa nu pagawgawan tjanuaken. Maya mangtjez a drihay tjanuaken nu inika mun a nakemacu tua uri nu sipagawgaw. Makaya mun a karakuda a makaunem a qadaw, ljakua nu sipakapitju a qadaw tjara sekezu, kumalji ta kalja qemuman katua kalja kiniqinumanan a qadaw, sekezu sakamaya. Nu patagilj mun a kiqinuman tua mugi, pasusu tua sikapalisian a kakudan a maleva. Nu kalja uragan a saka penating mun tua nu kiniqinuman a zuma, pasusu uta tua sikapalisian a kakudan a sisan tapavan. A uqaljaqaljay a mapuljat, nu ita cavilj uri kintjelulj a mangtjez a drihay tjanuaken, a tjaljaparavacan a Cemas, a nu Cemas a Israil a caucau. Pai, nu nakitjausangasangaken tjanumun a vinilad tua maretimaljimalji a caucau, a papetjaljiqaca tua nu kadjunangan, saka pasusu mun tua kakudan a kintjelulj a drihay tjanuaken a picavilj, neka nu caucau a nu kinemeneman tu limivu tua nu pinaljavakan a kadjunangan. Tua nu sipagawgawan anga tjanuaken tua marka qemuziquzip, maya pakiseselang a pagawgaw tua pinapinselan a pang. Nu madjaljun a sikapalisian a qadaw tua linagawragawan, saka cemulju mun tua qemuziquzip, maya putiza a patje maljia. A tjalja nanguanguaqan tua sangasangasan a nu kiniqinuman a picavilj, kacu a pasa tua kakadrihayan tjanuaken a Cemas. Maya kemesa a aljak nua iu tua qatim nua kinakina a iu. Ivu a Cemas tjai Musi, vecikan aicu a kai a penuljat. Ayatua uri ku pentjen aicu a kai a seman qapulu tua ku pinenetj a paqeces tjanusun katua Israil a caucau aya. Pai, 40 a qadaw a vengin ti Musi, izuazua i tjaiqayaw tua Cemas, a inika kemakan, inika temeketekel tua nema. Pai, sivecik nimadju azua masan 10 a pazazekatj nua Cemas, a pitua drusa a qaciljay. Ka ljelauz ti Musi a kemasi gadu i Sinai, a nakemacu tua zua masan 10 a pazazekatj, zemarzarzar a mudingan nimadju, ayatua nakiqaivuan timadju tua Cemas, ljakua inika kemeljakeljang timadju. Au ka pacun ti Arun katua taqaljaqaljan tua mudingan ni Musi a a zemarzalzal, marekutj tiamadju a ljiadet. Ljakua djauljen tiamadju ni Musi, mangtjez a sema tjai Musi ti Arun katua marka namasan palaingan tua taqaljaqaljan. Sa kiqaivuan tjaiamadju ti Musi. Maqepuqepu uta a taqaljaqaljan a sema tjai Musi. Pai, pasemalavan anga tiamadju ni Musi tua zua pazazekatj a penuljat, a mavan a sinipasemalaw tjai Musi nua Cemas a i vavaw tua gadu i Sinai. Ka naivu anga tjaiamadju, malap anga ti Musi tua makalilaw, sa ulengin a mudingan nimadju. Ljakua nu sema tjumaq ti Musi tua kakadrihayan a tapaw, a kiqaivuan tua Cemas, sualapen azua sinikiqulem. Au nu casaw timadju sipasemalaw tua Israel a caucau a sinipazazekatj nua Cemas tu temaucikel, manasika pacun sakamaya tiamadju tua zemarzalzal a mudingan ni Musi, ljakua nu makaivu ti Musi, ulengen a pacikel a mudingan nimadju, a patje vaik timadju a mumalj a iqaivuan tua Cemas. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipatarevan tjanuitjen, 重新立約。從上帝與以色列重新立約這件事情來看，正提醒我們應當時常審視自己的過犯，懇求上帝的赦免臨到。 基督徒不需要每年重新受洗，卻可用重新立約的角度來看自己與上帝的關係。願上帝在我們的工作、生活、信仰、服事中與我們同在，引領我們走向他要給我們的應許之地。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, 重新立約. Sa tucu a sinaqapulu a kai nua Cemas imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 34 a kayan, imaza i tua 10. Ivu a Cemas tjai Musi, tucu penenetj aken tua ku paqecez katua Israel a caucau. Uri ku papacunay tiamadju tua na seminamalji a kinudan. A mavan azua inianan ka pacuni nua inu tu nua zuanga, nua caucau anga i kacauan. Au a na caucau anga a i palingulj tjanumun, uri pacun tua ku kinudan. Ayatua na riminekutj a uri ku kudain a masa timun. Aicu kai nua Cemas. Mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat. La tjen a na kemeljang. Masizua tua tja kemudanga, masizua tua tja saluan tjayaw. La na kidjadjalan tjen tua tja Cemas tjayaw. La tjen a na kipapaulingaw, la tjen a na paqeneqenetj tua mana tja pinaqecez katua Cemas, aya ken a pasemalaw. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 馬丁路德曾說：「大膽的犯罪吧。」這句話不是鼓勵人犯罪，而是提醒人把所犯的罪帶到上帝面前，求他的赦免臨到。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaluin a kinemnem, la tjen a na gemalju a kinemnem, aya ken a pasemalaw, saka kainuli. 親愛的上帝，你是有豐富慈愛和信實的主，你深知我的軟弱，求你扶持我，讓我無知犯罪時能悔改反省， 來到你面前重新立約，使我得著你的赦免。奉主的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakaya itjen a miseselang. Semupu, kilaruay tua mana pazazekatj nua tja Cemas. Tucu tja sinupu ladruq aravac, palemeken nu izua inika na maljeluay inika na maljenguaq a ku sinupuan, la mun a na pazekazekatj anga tjanuaken. Saka la tja pinaqenetj tucu a kadjamadjaman a sinipazazekatj nua Cemas tjanuitjen, la tja inulinuli a kipaparangez tua tja Kama i tjaljivavaw a ti Yisu Kiristu, aya ken a pasemalaw a papupicul a tisun a tiaken, saka maljimalji, la tjen a na suljivatj tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。